कर स्टार्ट। सुजालपुर चलनो पड़ेगा। हाँ, चलनो ही पड़ेगा सुजालपुर। अरे, मैं भी पागल हैगो यार, घंटी लगी तो घंटी बजाऊं नी, काय के लिए किमाड़ बजाऊं? और विमल भाई, कसा आया? अंदर आ जाओ नी। अरे नी, नी जितेन भाई, तमसे थोड़ो काम हैगो म्हारे, तम बाहर आ जाओ जरा। हाँ, बोलो। जितेन भाई, आज फुर्सत हो कई तम? हाँ, मैं तो फुर्सत है, बारिश में ऐसा भी कई काम रे म्हारे? तो यार जितेन भाई, म्हारे साथ सुजालपुर मंडी तक चल चलो यार, म्हारे चाहिए एलईडी, और तमे एलईडी को अच्छो नॉलेज हैगो, तो तम दिलवा दो यार म्हारे चल के। एलईडी दिवा दूं? अरे दादा, वैसे थारे से पहला का 80,000 रुपए लेना है, अब कहाँ से दिवा दूं थारे एलईडी? अरे जितेन भाई, मैं तमसे असी नी कह रियो है, पैसा तो म्हारा कने रख्या है, तम तो म्हारा गेले गेल चल चलो और म्हारे एलईडी दिलवा दो यार। अरे तो असी के नी दादा, कब चलनो है, दिलवा दांगा। अभी चल चलो नी, मैं गाड़ी लेके आयो हैगो। अच्छा, अभी चलनो है तो तम असो करो, तम चलो, हम अजय और दो आ रिया है। तो तम या तो बताओ कि कहाँ की दुकान से दिलवाओगा तम म्हारे एलईडी? अरे अपने सोनी जी की दुकान, जहाँ से मैंने एलईडी ली थी, वा तो देखी नी तमने? हाँ, हाँ, देखी, देखी वह तो। तो फिर तम असो करो, उनी दुकान पे चलो, हम अजय और दो आ रिया है उनी दुकान पे आधा घंटा में। हाव, हाव। है ने? हाव। ठीक। किना के को फोन आ गो यार। हाँ जितेन भाई। कई कर रियो तू? कई नी जितेन भाई, मैं तो फुर्सत ही है। अरे उना विमल भाई के एलईडी दिलवानी यार, चल आए सुजालपुर से। हाव जितेन भाई, आ रियो। ये काम बंद मत करजो रे, आन ज्यादा जोर से पानी जाए तो कर दीजो बंद। देखो तो सही, कई जमानो आ गयो यार, म्हारा 80,000 तो दिवा ही नी रिया, और एलईडी का पैसा कहाँ से आ गया क्या कने यार? आज का बाद म्हारो बाप को मूत नी, एक रुपयो नी दूं कोई खे मैं। जितेन भाई, ओ जितेन भाई, जितेन भाई। अरे अजय, आगो तू? पर म्हारे या बता, थारे में अक्कल कदे आएगी यार? अक्कल? अरे जितेन भाई, तम म्हारे कई भेंडू समझो को यार? म्हारे में तो बचपन से ही अक्कल है। अरे कां है रे थार में अक्कल? जदे अक्कल बट री थी नी, जदे तू चालनी लेके गयो थो। चालनी लेके गयो थो? अरे केणो कई चाह रिया यार जितेन भाई तम? अरे अक्कल बंद, मैं एका सारे कह रियो थार से, अब ये एक महीना पहले घंटी लगवाई और तू किमाड़ बजा रियो, वो भी जोर जोर से। अरे जितेन भाई, म्हारे तो आज मालूम पड़ी कि तमने घर में घंटी लगवा ली। अब तो मालूम पड़ गई नी थारे, अब तू जब भी आए नी, जब घंटी बजाजे, किमाड़ मत बजाजे। अब अपन लेट हो रिया, चलो दुकान पे इंतजार कर रियो होगा अपनो। लो तम तो पानी पियो, और कद तक इंतजार करोगा यार? एलईडी तमी कर लो पसंद। अरे नी यार भैया यार, कोई नी आएगा नी, जब तक हम नी लांगा एलईडी, उन्हें ही सूझ पड़े ऐसा काम उनमें तो। चलो ठीक है, जैसी तमारी मर्जी। वो आए जब तक पानी तो पी लो। लो सेठ जी, आ गया अभी। अरे भैया, कितनी देर लगा दी तमने आना में? कद को इंतजार कर रिया है तमारो। लो, बैठो, बैठो। अरे सेठ जी, पिछली बार में जब म्हारी एलईडी लेवा आयो थो नी, जब तम रोटी खाने गया था, तो 2 घंटा बाट देखी मैंने, और अभी तमने 1 घंटा कई बाट देख ली, ओमे केवा लग गया यार तम। अरे भैया, इतना गरम मत हो। लो, तम तो चाय पियो। भैया, चाय दो यार इनके। क्यों विमल भाई, कां की पसंद करी एलईडी इनमें से? अरे जितेन भाई, म्हारे सूझ पड़ती तो मैं ले नी लेतो अभी तक। तमे एका ली तो लेके आयो है मैं। अच्छा, अपन असो करा, चाय पी ला, ओका बाद पसंद करा एलईडी। अच्छा। लो सेठ जी, अब हमने चाय तो पी ली, अब एलईडी और बता दो। चलो देखो। तो भैया होन, या 32 इंच है, या ही 32, या ही 32, और या 40 इंच के, पसंद कर लो, कां की चाहिए। विमल भाई, ये तीन ही एक साइज है और ये ऐसे बड़ी साइज है। अब बताओ, कां की जम री तमारे? क्यों जितेन भाई, तमारा घरे तो ऐसे ही बड़ी है कि नी, वा नी दिख री? अच्छा, ओमे की चाहिए? तो सेठ जी, वो म्हारे दी थी नी, ओमे की बता दो इनके यार। अच्छा, वो जो तमे दी वा, वा 43 इंच है, अभी बताऊंगा। लो भैया, देख लो, यही एलईडी है जो कि हमने जितेन भैया की दी थी। हाँ भैया, यही चाहिए म्हारे तो। एक बार की ला, अच्छी ले ला, कहाँ बार बार पैसा लगाता फिरा। कितना की है भैया या? या भैया, तमे या 27,000 की पड़ेगी। 27,000 की? अरे भैया, अब भाव सुन के क्यों बिचक रिया? 27,000 की चीज है वा, 27,000 में दांगे सारी। क्यों जितेन भैया, तुम्हारी टीवी कई 27,000 की थी? 27,000 की थी जदे कई, पर क्यों, असी बात क्यों कर रियो तू? अरे यार जितेन भाई, मैं तो 7,000 रुपये लेके आयो थो। अरे भैया, कई सब्जी भाजी लेना है, 7,000 रुपये लेके आ गए यहाँ दुकान पे। यार जितेन भैया, 20,000 रुपया तम मिला दो यार, 2 दिन में तम्हारा पैसा वापस दे दूंगा तमे। यार जसे तसे ये टीवी लेवा जाएगी यार। अरे दादा, म्हाका कने कहाँ पैसा धरे है नी भरी बारिश में, मैं नी दे पाऊंगा भैया पैसा। अरे यार जितेन भैया, मना मत करो यार, एक बार का 20,000 रुपया और दे दो, एका साथ ही तमारा वही पुराना 80,000 रुपया है नी, बे भी लौटा दूंगा। अरे थारे से कह दी नी मैंने, म्हां कने पैसा नी है यार, म्हां कने होता तो थारा नाम मना करतो कई मैं यार। मतलब जितेन भाई, तमाकन अगर सही में 20,000 रुपया होता तो तुम दे देता कई विमल भाई के? अरे दे देतो जदे कई, एका नाम मना करतो कई यार मैं। सही में दे देता? अरे थारे से कह दी नी, अगर म्हां कने पैसा होता दे देतो नी मैं। ये लो विमल भाई, पूरा 20,000 रुपया है। लो भैया, ये 20,000 तो ये, और ये हमारा पास का 7,000 रुपया, गिन लो। ठीक है भैया, ये 27,000 पूरा। लो भैया, रख दो पैसा गल्ला में। लो भैया, जा, एलईडी पैक करवा दो। क्यों रे अजय, थाकने 20,000 कहाँ से आया यार? और तूने एके क्यों दे दिया? अरे सब बता दूंगा बाद में, पहला ओके टीवी तो ले लेने दो। हाँ, यो बाप खा जागो ने का 20,000 जब सूझ पड़ेगी एके। कर दो, कर दो भैया पैक। लो भैया। ले अरविंद, पकड़ा तो। हाँ भैया। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे अजय भैया, मैं तमारा 20,000 रुपया 2 दिन में कहीं से भी लौटा दूंगा। चलूं अभी मैं। यार एके देख तो सही तू, इने उधार कर करके नई मोटरसाइकिल ले ली और अब नई एलईडी भी ले ली, पर तूने 20,000 रुपए क्यों दिया यार एके? अरे जितेन भाई, तमने तो की थी कि म्हाकन 20,000 होता तो मैं दे देतो। अरे कुण देतो उखे, वो तो उका सामने कह दी थी मैंने, पर तू या तो बता, ये 20,000 लायो तू कहाँ से? ये 20,000? तम तो या बताओ, तमे गोपाल दा से 20,000 रुपए लेना था कई? हाँ लेना है नी, पर तू क्यों पूछ रियो ऐसे? तो जितेन भैया, हुओ तो असो कि अरे राजू। हाँ। ले यार, उना जितेन का पैसा दे आवां यार, थोड़ी देर लागत है यार, उन्हें परसों दिया था भी। तमीज दिया था यार। अरे तू भी चल यार साथ। चलो। हाँ। अजय। हाँ गोपाल दा। अरे, कहाँ जाई रह्यो? अरे, हम जितेन भैया ने हम सुजालपुर जा रहे हैं यार। अरे यार, अच्छो मिली गयो यार, हम उका कना जाई रिया था यार। रोक, रोक, रोक। हाँ, इका दीदो नी। हाँ। होती वो। ले, ये पैसा 20,000 रुपया उका दीदा जा, है नी? हाँ, हाँ। लिया था परसों यार। जितेन भाई के देना है? हाँ, हम जाई रिया था देना, पर तू अब जाई रियो है तो हम कई सार फालतू पेट्रोल बालां। काम खोटी मत हो, मैं जा तो रियो, मैं दे दूंगा। हाँ, दी दीजो, है नी? हाँ। अरे बाप रे, उसे 80,000 तो पेला का लेना था म्हारा और 20,000 रुपया और फंसा दिया। अब 1,00,000 रुपया के देगो कई म्हारा।